Ko te kumi logo ʻo te ʻaho nei kāiga ʻe tou palalau ai ki te maʻuhiga ʻa te tagata molofaha. Molofaha ʻi ʻUvea nei kae mātā tagata ʻi Futuna. ʻE tou fakatahi ki ai pea mo te tāmai ʻaenī ko Nikola Vaitanoa ʻi te kolo ʻaenī ʻo Matāʻutu. Neʻe fualoa ʻaupito ia tana gāue iā tafa ʻo Lavelua Tomasi Kulimoetoke. Kotou fakalogo mai. Nikola Vaitanoa, ʻuluaki pea ʻe au fakamālō atu, mālō tau kātaki. Ko te kaku mai ʻo te fagona ʻa mātou ʻi te ʻaho ʻaenī Nikola, ʻo kole atu pe ʻe feala lā ke ke fakamahino mai muʻa kiā mātou pea mo te kāiga ʻe haga mai ia te maʻuhiga ʻo te gāue ʻa te molofaha ʻi te ʻu fakatahi fakafenua ʻa tātou. Mālō ia Soana. ʻE ʻi ai te maʻuhiga tāfito ʻo te molofaha mokā hoko ia naʻi toʻotoʻoga fakafenua hagē ko te ʻu kava. Ko tona ʻuhiga ko ia ʻe pule ki te kava. ʻE maʻia foki lā mo te ʻu ʻaliki, mole he tahi ʻe toe pule age ʻi te temi ʻaē kua tonu ai ke na fai te kava. Pe ko ai ʻe na fakainu, pe ko ai ʻe mole na fakainu. Ko te maʻuhiga ʻaia ʻo te tagata molofaha, mokā hoko tona temi gāue, mole toe ʻi ai he tahi ʻe toe pule age kiā ia. Tatau ai pē pea mo te fakanofonofo ʻo nātou ʻaenī mai te tauʻa, ʻo feiā pē pea mo te fakanofonofo ʻo nātou ʻaenī ko te kau ʻaliki, Nikola? Ko te maʻuhiga ʻaia ʻo te molofaha, he na sio ia te faʻahiga nofo ʻo te tauʻa, he ko te fakatoka ʻo te nofo ʻo te tauʻa, ko Puliʻuvea ʻe tonu ke na fakatoka. Ko te ʻaliki ʻaia ʻe nofo ʻi te tauʻa, ʻo tauhi ki muʻa ki te ʻalofi, pea toe tauhi foki ki te tauʻa, pea toe tauhi ki te hahaʻi. Pea ko ia ʻe tonu ke na fakatoka te nofo ʻaē ʻi tauʻa, kae ko te molofaha ia, ʻe na fakatoka ia ʻi te nofo ʻaē ʻi te ʻalofi. Pe ko ai te ʻaliki ʻaē, ʻe ʻi ai he ʻaliki ʻe tonu ke haʻu ʻo nofo hē, pe ko ai he tahi neʻe fakaafe mai ʻe tonu ke haʻu ʻo nofo ki hē. Pea kā sio ʻaē mole fai te gāue ʻaē ʻi te tauʻa, pea ʻe na toe fakatoka leva. Ko tona ʻuhiga, he ʻi ai te hahaʻi foki ʻaē ʻe tonu ia ke nofo nātou ki tonatou nofoʻaga. ʻE mole tonu ke hoko fakainu pē te tagata fuli ʻe nofo hala mai. Kae koia ʻaē ʻe tonu ai ki te molofaha ke na haga fakatoka. Ke nofo tonu, ke hoko lā tona temi fakainu, ʻe nofo ʻi te nofoʻaga ʻaē ʻe tonu ke nofo ai. Pea neʻe feafeaʻi lā Nikola he mahino ʻi te temi ʻaē neʻe mole heʻeki ai foki te ʻu tuʻulaga ʻaenī ko te kaufono, pe ko te ʻu pule selevisi? Neʻe feafeaʻi tau mahino ia te faʻahiga fakanofonofo ʻo nātou ʻaenī ko te kau ʻaliki? Neʻe ko te ʻāfea mai ʻa te nofo ʻa tātou, neʻe ko te kava foki ia, ko foʻi kava pē ia ʻe ono ʻo fitu ki te huʻa kava ʻa te hau ki te fuga kava. Pea hoki faitale pē te kava ia ki tauʻa. Kae neʻe ko foʻi kava pē ia ʻe ono ʻaē ʻi muʻa, ko te faʻu pē ia ʻaē ʻe toko ono. Pea hoko mai leva ʻaē ki te kua ʻi ai ia te puleʻaga, pea ʻi ai mo te lotu, pea muli mai leva mo te fono fakamuli mai. Pea neʻe ko Lavelua pē leva ʻaē neʻe na vahevahe, ʻaē lā ʻe tou ui ai, ʻe lua kava, ʻe fuga kava ia te hau, pea lua kava ia te lotu, pea toe kava leva ia te puleʻaga. Pea fakainu pē leva ia te tepitē mo te senā mo nātou ʻaē te pelesitā mo te kaufono. Kae ʻuluaki inu pē leva, ʻosi pē ia te inu ia ʻa te lotu. Pea inu ia te faʻu ia foʻi toko ono. Pea hoki ʻosi, pea hoki vakaʻi leva ki tepitē mo te senā, fakahoahoa feiā te fakainu leva kiā nātou ʻaē neʻe hoki fakanofonofo mai. ʻE kua mahino ki te kāiga mamata mai Nikola neʻe ko koe ʻaenī neʻe ke molofaha lolotoga foʻi temi loloaga ʻi te temi ʻaenī ʻo Lavelua Tomasi Kulimoetoke. Pea neʻe ʻi ai mo te ʻu ʻaho fakatahi lalahi ʻo ʻUvea nei neʻe feala ke ke kau ki ai. ʻE feala muʻa ke ke tuku mai hina kupu ʻe tahi ʻo ʻuhiga pea mo tau gāue neʻe ke fakahoko lolotoga te foʻi temi loloaga ʻaia? ʻE au ʻuluaki te tuʻulaga ʻi te 90 ʻo kaku mai ki te 2013. Pea ki te ʻu fakatahi lalahi neʻe kua au fai, neʻe lahi te ʻu fakatahi pea mole kei au manatuʻi pē foki lā. Kae tāfito age te ʻu ʻaho neʻe fakamanatu ai leva ia te taʻu 50 ʻa te hau ʻa Tomasi he neʻe ko ʻaho ʻe tolu. Pea neʻe ko te ʻu ʻaho kaugamālie, pea neʻe ʻi ai foki mo te ʻu maʻu tuʻulaga lalahi neʻe ʻōmai mai te ʻatu mai Falani ki Numea. ʻO aʻu pē lā ki te haʻele mai ia te ʻafio ʻo te kaletinale Pio, neʻe ko tana hoki haʻu ai ki ʻUvea nei. Pea neʻe ko te toe ʻaho maʻuhiga ʻaia, ko tahi foʻi ʻaia foʻi kava maʻuhiga. Ko ʻena pē ia Soana te ʻu kiʻi koga neʻe au tāʻofi mai. ʻE neʻe faigataʻa foki tata gāue ki he toe foʻi kaugamālie feiā kae neʻe kita falala pē ki te, he neʻe ko taku gāue pē ko te pau ki te ʻAliki ke tokoni mai, mokā ʻaē kita fakamalotoloto. Kae neʻe ko te ʻaho ʻaē neʻe filifili ai koe ki te gāue ʻaia Nikola, neʻe ʻi ai he tahi pe ko he ʻu mātuʻa neʻe feala ke natou fakamahino atu kiā koe ia te faʻahiga fai ʻo te gāue? Neʻe manuʻia Soana neʻe au tō mai ki te gāue, kei maʻuli ia te Kivalu Paino. Pea neʻe ko te tagata ʻaia, matuʻa ʻaia neʻe nofo, ʻe ʻiloʻilo tāfito ia ki te ʻu koga. Pea neʻe fakamahino mai mo te ʻu nofo ʻi fāmili. Neʻe ko te foʻi tokoni maʻuhiga siʻi matuʻa ʻaia kiā au. Ko te gāue ko he tagata ʻe māfu lelei foki. Tou ui foki ʻe māfu lelei. Pea toe lua, ko tona leʻo. Ke leʻo lahi, pea mo logo lelei ki te kāiga. ʻE ʻi ai te hahaʻi ʻe leʻo lahi, kae logo kovi foki. Pea ʻi ai mo te tagata ʻe leʻo lahi, kae logo lelei ki tona leʻo, ʻe fia fakalogo te hahaʻi. Koia ʻaē au ui ai pē, neʻe lagi feala pē kau aʻu mai ʻo fualoa, he neʻe lagi ʻi ai pē hoku kiʻi lelei ia te ʻu ʻaliki. Neʻe ke molofaha pē koe kiā Lavelua Tomasi Kulimoetoke, pe neʻe toe feiā pē pea mo te faʻu? Ko te māhani foki ia, ko te moʻoni ia ʻo te molofaha ʻa te hau, ko te molofaha pē ia ʻa te hau. ʻE tonu ia ke kumi ia te faʻu hanatou ia molofaha ʻa te kau ʻaliki. Kae neʻe ko Hahake nei, natou toe toʻo pē nātou ia au, kau molofaha kiā nātou, mokā ʻi ai he koga ʻe natou olo ki ai, kae mole haʻele ki ai te hau. ʻO feiā pē mo Muʻa, kae ko he fakatahi ʻa Muʻa mo Hahake mo Hihifo, ʻaē mole haʻele ki ai te hau, pea ʻe natou fili mai pē nātou kau ʻalu ʻo gāue mo nātou, ʻo aʻu mai pē ki taku mālōlō mai, neʻe au gāue fakatahi pē ki te hau, pea mo te kau ʻaliki.